Be teinū as ēima unzai en pilligarbas wirseljan. Dirēimai, ka ast widātan ezze wirselju, beggi stwi ast spārts aūktan, mazzi būtwei. Ast widāwusis, ka nika tālai. Adder en pagaūsenju dirēimai etwārtai. Teinū ast jāu wirselis. Labban bītan, labban dēinan, kaīls ankstāinai.